เสาร์นี้ก็โดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุ๊ลุงนันท์ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบปะกันหลังจากห่างเหินกันไปติดหนึ่งเนาะ พัดศุกร์เสาร์ก็ไม่ได้มาจัด เพราะว่าไปเข้ากรรมปฏิบัติธรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยม ก็ปรากฏว่าคุณเฒ่าคุณแก่ ปอน้อยปอนั้นก็โทรหาอยู่เหมือนกัน ก็ถึงแจ้งในรายการแล้วเนาะ ว่าจะไปปฏิบัติธรรม ช่วยกันช่วยงานปูน ไปหลายปีงปูน เขตอำเภอป่าซาง วัดกอข่าหนองโบ ตำบลตาตุ่ม อำเภอป่าซาง โอ้ คุณหลายเด้อ ศรัทธา คุณนักคุณหลาย ตั้งแต่ 5 ถึง 10 ธันวา วันนี้ออกกรรมมา ก็สุบจับวันเสาร์ เลยมาจัดรายการวันเสาร์เลย เพราะว่าก็ตั้งแต่นี้ก็ไปอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันไกลหมู่ละแวกใกล้เคียง ก็ไปมาหากันได้เนาะ อย่างวัดปากตางเจริญ แล้วก็วัดเหล่ามณฑา มันอยู่ในเขต เดียวกันน่ะนะ ก็ไม่ได้หลับได้นอน เอาปิ๊กมานอนวัดเฮาเนี่ยนะ วัดมอนฤๅษีก็ดี ปริวาสกรรมเนาะ ขอบคุณตังสถานีตัวเนอะ แม่ขจารย์โมเดิร์นเรดิโอ ห้วยตองสัก โขงเปา แล้วก็ตังงาน ฝ่ายหินนี่เปิ้นก็มีรายการของเปิ้นประจำ เปิ้นก็ตัดสัญญาณภาคแรก ภาคสองก็มีเด้อเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ฟังตังโซนบ้านเฮาเนาะ ตังโซนตังสายใต้ โซนใต้ แล้วก็โซนตังหลายดอยปูนเนอะ ศรัทธา ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันที่ 27 นะ ปลายเดือนธันวาเนี่ย เฮาจะไปโลมน้ำจิตน้ำใจ๋กัน ปิ๋นกำลังจิตกำลังใจ๋ ตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า เปิ้นจะโลมน้ำจิตน้ำใจ๋ ไปเจริญพระพุทธมนต์ เปื้อปิ๋นขวัญกำลังใจ๋ สืบชะตาเนาะ กับเมตตาบารมีธรรม อาจารย์ท่านพระครูบวรธรรมาภิราม ครูบามาเนอะ เจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่ วัดเปมารามเมืองน้อยนะ วันที่ 26 นั้น ตุ๊ลุงเขาก็ไปนอนละนะ แล้วก็จะไปห้างไปดา ก็เรียนเชิญนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ อาจารย์ท่านพระครูบวรธรรมาภิรามนี่ เปิ้นได้ออกอากาศก็จริง แต่ว่าเปิ้นก็ปิ๋นแม่งานใหญ่เนอะ งานสำเร็จโดยเปิ้นนะ เบื้องหลังความสำเร็จนะ งานของคณะสงฆ์ตี้เฮามาจ้วยกั๋นซื้อสร้างนะ ดอยนางแก้วพระธาตุก้าอี้นะ เวลาว่าเปิ้นได้ประสานงานตังปอกำนันเขาก้านี่ ตูบกาดล้านก้า ปูนวิดทรายขาดก็เปิ้นนะ น้ำตำบุญมีก้านี่ ตังครูบาอาจารย์ก็โทรหาเปิ้นนะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เปิ้นนะ บันทึกภาพก้ามเนี่ย เปิ้นขึ้นก็ไม่เก่งเนอะ โทษ ขึ้นก็ไม่เก่ง แล้วก็เปิ้นประสบอุบัติเหตุนะ รถมันตำกั๋น แต่ก็ดีแล้วนะ แล้วเฮาก็จะไปแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋ ปิ๋นขวัญกำลังใจ๋ ครูบาอาจารย์ก็จะไปสืบโหราจาตาเนาะ ศรัทธา ไผเนาะ คนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มคนกำก็ดีนะ จะไปโลมกิ๋นโลมตาน โลมงานบุญสืบชะตา ในครั้งนี้ก็เจิญ ตุ๊ลุงก็หันว่าเกยเปิ้นแต๊ๆ อะนะ เป๋นเกลือเดียวกั๋น แต่ว่าบ่ไปหันวัดเปิ้นสักกำเตื้อนะ อาจารย์พระครู ตุ๊ลุงเฮาต้องไปนอนเนาะ เฮาก็ไปก็ไปนะเนาะ เปิ้นโจไปก็ไปนะ ก็จะไปนอน บ่ไปปะกั๋นเน้อ ศรัทธาเน้อ เฮาก็ไปแสดงน้ำจิตน้ำใจ๋เนาะ ไผมีปัจจัยก้า มีอะหยังก้า เป๋นของขวัญรางวัล ช่อดอกไม้ หรือว่ากระเช้าแบรนด์ ช่อดอกไม้ หรือว่าปัจจัยก็ไปเป๋นกำลังใจ๋ท่านพระครูเนาะ นะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่เจ้าตุ๊ลุงก็เต็ดน้ำเต็ดธรรมนะ ออนไลน์ เปื้ออุทิศบุญกุศลแผ่ผายใยบุญไปหา อันนี้ก็คือว่านักล่าบุญ เปิ้นเป๋นคนจีนเนาะ เฮียฮะ หรือว่าโยมสมานมิตร ตั้งชัยวรรณา เปิ้นก็จะได้ฌาปนกิจวันพุกละนะ เปิ้นก็นิมนต์ตุ๊ลุงเหมือนกั๋น แต่ว่าบ่ได้ไป มันสุบเต็ดงานกั๋นเนาะ ก็เลยขออนุญาตเปิ้น แล้วก็แม่อุ้ยผายด้วยเนอะ ด้วงทรง แม่อุ้ยผาย ด้วงทรง อายุ 87 ปี อยู่แสนกอลุงตาตุ่มนี่นะ อันนี้วันตี้ 15 เหมือนกั๋นเน่อ เปิ้นจะเขินศพนะ เฮียฮะ หรือว่าสมานมิตร ตั้งชัยวรรณานี่เปิ้นอยู่นี่นะ โกดังหอมหนองหมู ตำบลเนี่ยก็ตาตุ่ม อำเภอป่าซางเนาะ และแม่อุ้ยผาย ด้วงทรง ในตำบลตาตุ่ม เออ ตาตุ่มตึงสองกั๋นเนาะ ตาตุ่มตึงสองอ่ะ ตาตุ่มในตำบลกว้างนะ โยมปู้นน่ะ หนองหมูนี่ ข้ามเขตไปตางหนองสมณะปู้นน่ะ แต่เปิ้นตำบลตาตุ่มอยู่เนาะ บ้านหนองเกิดเนี่ยนะ หนองเกิด พี่นั้นขังเขานะ ก็เต็ดน้ำเต็ดธรรมหื้อเปิ้นไปเนาะ แล้วต่อไปจะเล่านิทานสักเรื่องก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ปิ้นจะได้จ้า โจรขึ้นสวรรค์น่ะ แน่ เปิ้นว่าชวนขึ้นสวรรค์ เปิ้นว่าทรีมุขชาดก ชวนขึ้นสวรรค์ ปิ้นจะได้ลองฟังพอเนาะ ณ เชตวันวิหารเนอะ พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสชาดกเรื่องนี้เปื้อจี้หื้อหันว่า ในอดีตนั้นพระองค์ก็ เกยสละราชสมบัติ แล้วก็ออกบวชมาแล้ว ความว่า ในอดีตนั้นพระตถาคตของเฮาในเสวยพระชาติปิ้นโอรสนะ โอรสก็ปิ้นลูกพระเจ้าแผ่นดินนะเนาะ โอรสของพระเจ้า มคธะแห่งกรุงราชคฤห์ มีพระนามว่าพรหมทัตกุมาร นี่ แล้วก็วันเดียวกันนั่นเอง ตี้พระโอรสเกิดนั้นก็ ปุโรหิตาจารย์นี่ก็คือเป๋นคนสนิทของพระราชา ก็ได้บุตรเช่นเดียวกัน นะ เป๋นปอจายเหมือนกั๋น จื่อเลยตั้งจื่อว่าทรีมุขะ นี่ เมื่อตังสองเติบใหญ่หน้ากาบ้านมา ก็ปากั๋นไปศึกษาฮ่ำเฮนตี้เมืองตักกศิลา ทิสาปาโมกข์ปู้นนะ แล้วก็เมื่อจบก๋านเฮนแล้วก็เดินตางกลับมาเมืองของตน ราชรถก็เลยมาเสี่ยงทายว่านะ ผู้ตี้จะได้ครองเมืองปาราณสี ก็คือหยุดอยู่ตรงหน้านั่นก็คือพรหมทัตกุมารนี่ ลูกโอรสนั่นแหละ เปิ้นจะได้ครองเมืองนะ ทำหื้อพรหมทัตกุมารนะ ทำหื้อพรหมทัตกุมารนี่ ได้เป๋นพระราชา ส่วนว่าทรีมุขะนั้นก็กึ๊ดว่า เอ๊ะ เฮานี่มีประโยชน์จะนะหยังอยู่ครองบ้านครองเมืองนี่นะ อยู่เป๋นฆราวาสนี่ก็สุขใจ๋นะ จะปีกวิเวกอะนะ มาครองเรือนนี่มันก็เป๋นตุ๊กข์ อย่างนี้เปิ้นก็อัน จึงอันปลีกวิเวก ไปเจริญฌานเนาะ จ๋นได้ฌานคือไปบวช เจริญฌาน ไปบวชเป๋นพระฤๅษีกั๋นเนาะ จบพระปัจเจกะ พระปัจเจก 50 ปี๋ ตอนนี้เปิ้นยังเป๋นฆราวาส เปิ้นปฏิบัติธรรมอยู่นะ หลังจากพระปัจเจกผู้ได้ฌานแล้ว พระเจ้าพรหมทัตก็กำลัง เออ เปิ้นบวชแล้วกั๋น เปิ้นบวชแล้วเนาะ เออ งงเหมือนกั๋นนะ พระเจ้าพรหมทัตก็กำลัง เปิ้นฮู้ฌาน ฮู้ด้วยวิถีจิตของเปิ้น เออ พระเจ้าพรหมทัตนี่กำลังเซาะหาตั๋วเก่าเนาะ เซาะหาเปิ้นเก่าเปิ้นแบบ เปิ้นเก่าของเปิ้นนี่ ก็คือเปิ้นมาบวชเป๋นฤๅษีแล้วอะ เมื่อว่ามาบวชเป๋นพระฤๅษี จบฌานชั้นสูง ทางสัมมาทิฏฐิว่า ฮู้อย่างวิถีจิต ใผกึ๊ดหยังได้ ใผจะไปตวยหา ใผก็ฮู้หมดนะ ฮู้โดยฌานแล้ว ว่าพระเจ้าพรหมทัตนี่เซาะหาตั๋วเก่า เซาะหาตนนะ ทำหื้ออัน ก็เลยเหาะนะ เหาะมายังราชอุทยาน นะ พระฤๅษีก็เหาะมา เหาะมาตี้ราชอุทยานก็หันพระราชานะ จึงกล่าวแสดงธรรมเนาะ กล่าวแสดงธรรมหื้อละจากกิเลสนะ แล้วก็สอนหื้อมี หื้อหันความสุขของพระธรรม ผู้ใดประพฤติธรรม ผู้นั้นก็ย่อม มีความสุขนะ สุข ธรรมะอี่หยังก็ ธรรมะอี่หยังก็เสติ ลืมไปละ ใผประพฤติธรรมก็ได้มีความสุข เอ้ย ก็สุขอกสุขใจ๋ จ๋นทำหื้อพระราชาออกบรรพชาเป๋นพระฤๅษีในตี้สุดโด หันความปลีกวิเวกเนี่ย มัน ม่วนอกม่วนใจ๋ ได้มาบวชแล้วก็เจริญธรรม เจริญฌาน จุนได้ฌาน จุนสำเร็จธรรมจั้นสูงนะ ในกาลต่อมาพระเจ้าพรหมทัตนั้นก็คือพระตถาคต ก็คิดเรื่องนี้ เปิ้นบอกว่าผู้ใดละกิเลสได้ ผู้นั้นย่อมพ้นทุกข์นะ นี่ ศรัทธา จบ ก็พอม่วนสักเท่าใดนะ นิทานเรื่องนี้นะ ศรัทธา เข้าถึงธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ตถาคต เอกอะ ก็เป๋นธรรมอันจั้นสูง ในธรรมนี้เปิ้นก็จะมีนิทานก้อมโตยเอกอะ ศรัทธา อย่างนิทานนี้ก็จี้แนว มันมาในชาดก มาในพระไตรปิฎกพ่อง เอามาเล่าสู่จู้กับปี้น้องศรัทธาญาติโยมตังหลายฟัง และซ้ำเติมก็มีข้อคิดตางอินเทอร์เน็ตพ่อง เปิ้นส่งคำกงคำกลอนนิทานก้อมมาพ่องเอ้ยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นวิทยาทานนะ ตุ๊ลุงก็บ่ฮู้ ต้องมาค้นคว้านะ ต่อมาผ่อ เออ อันนี้สีกินอกกินใจ ก็เอามาเล่าสู่จู้ปี้น้องศรัทธาได้ฟังกั๋น บ่ใจ้กำกึ๊ดของตุ๊ลุง ก็เอาของเปิ้นมาตี๋แผ่หื้อศรัทธาเนาะ เรียกว่าสัพพะทานัง ธัมมะทานัง สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง ฟังไปฟังไป พิจารณาไปเอกอะนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้อคิดในธรรม ข้อคิดในนิทาน ข้อคิดในมรดกธรรมพื้นบ้านล้านนาเนาะ จะได้ค้นคว้า เจ้าตุ๊ลุงว่าผิดไปหน่อยเนาะ พุกเป๋นวันติดเนี่ย บ่ใจ้วันจันทร์เนาะ เอ้ย คนเฒ่า วันจันทร์ บ่กะ วันจันทร์นี่ก็ได้ออกอยู่กะนะ จันทร์กลางนะ ตอนบ่าย 3 โมงปู้นนะ แลงปู้น ตุ๊ลุงก็นึกว่า เอ๊ะ วันนี้วันติด ก็ว่า เอ้ย คนเฒ่า พุกนี้ก็หมายความว่าฟังรายการตั้งแต่วันพุกนี้ 6 โมงอีก ถ้าบ่มี พออยู่ในภาคสนามเนาะ เปิ้นถ่ายทอดสดกะ พุกนี้หมออี้นี่อยู่เหล่ามณฑาปู้นอยู่กั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ วัดเหล่ามณฑาทิพย์นี่เปิ้นก็จะสวดอิติปิโส เดี๋ยวนี้ก็สวดกั๋นแล้วเนาะ สวดกั๋นละนะ ช่วงเจ๊านี่ก็ตั้งแต่ 7 โมงเนาะ ไปสืบจะต๋า 9 โมง ตี้วัดปากตางเจริญเนาะ ศรัทธาเนาะ พระสงฆ์จ๋ำนวน 20 รูปกั๋นนะ เปิ้นจะสืบโหราจะต๋า ศรัทธาญาติโยมก็จะมานักหลายนะ ปี้น้องตางเมืองเป้า เมืองฝาง ตางเจียงแสน เจียงฮาย เวียงป่าเป้า เปิ้นจะมาหลับมานอน พุกเจ๊า 12 ก็ไปใส่บาตรกั๋นเนี่ยกะ นะ ตี้วัดมอนฤๅษี ส่วนภาคต๋อนค่ำนั้นก็เฮาไปสวดอิติปิโสกั๋นปู้น วัดเหล่ามณฑาทิพย์โพธิ์พรหม เดี๋ยวนี้เปิ้นแป๋งนะ ใหญ่ขนาดแล้ว ศาลานะ เหมือนเนรมิตเนาะ วันนั้นตุ๊ลุงไปหันเปิ้น ไปผ่อเปิ้นนะ เปิ้นเอารถยกอะ เปิ้นว่ารถเทรลเลอร์อะ รถเครนกั๋นเนาะ สองอัน เปิ้นเอาสุมเครนกั๋นนี่ อย่างใหญ่เนาะ ปุดโธ ศาลาตึงหลังโครงเหล็กน่ะ มันยกนี่ห้อยต่องต้อยต่องต้อยอย่างอู้ มันยังมันเนตรนำเลย ปุดโธ กั๋นเดียวเอาขึ้นซุบจับเนี่ย เขาออกตางลุ่มไปโดยแม่ เนี่ย เขาออกกั๋นตางลุ่มไหมนะ ออกกั๋นตางลุ่มแล้วก็เปิ้นแล้วแล้วนะ ปิ้นโตหลังแล้วก็เอาขึ้นไปซุบเอากั๋นเดียวก็ออกให้ตังสี่เสา ไปสี่เสา มีหลายกั๋นเนาะ มีหลายเสา แล้วออกแล้วเรียบร้อย เปิ้นก็จะได้ใส่เมนเชิญชิดอย่างเงี้ย เมนเชิญชิดอะ เปิ้นก็ได้ใส่อันนั้นนี่ แล้วก็ศรัทธาญาติโยม เพราะว่าวันตี้ 20 เอ็ดนี่นะ เปิ้นจะหล่อพระเจ้าหั้นมะเนาะ ศรัทธาเนาะ โอ้ งานก็ถี่แต๊เนาะ ศรัทธา เฮาก็จะได้ไปกิ๋นไปตานกั๋นหลายตี้เนาะ ก็เฮาก็อันน่าศรัทธากั๋น เวลามาได้ก็มา เวลามาบ่ได้เฮาก็บ่ต้องมาเตอเนาะ ปลายเดือนนี่เฮาก็จะไปกั๋นปู้นแท้เหมาะ ไปอันวัดเมืองน้อย เปรมารามปู้นเนาะ เฮาก็จะไปสืบจะต๋าหลวงเหมือนกั๋นนะ ปี้น้องตางปู้นนี่ เดี๋ยวนี้ถ้าได้ยินเสียงตุ๊ลุงอยู่เนาะ มาต่อมมาฮอมกั๋นเนาะ ปี้น้องตางคนลาวนะ ตุ๊ปี้การเขา ป้าบุญส่งเขาก็มาเนาะ มานอนด้วยกั๋นเพ่ ในเขตตี้เดียวกั๋นนะ เขตตำบลเดียวกั๋นเนาะ นะ วัดตุ๊ปี้การก็เปิ้นเป้จะโจไปนะ ไปแอ่ววัดโพนป้าย ก็บ่ได้ไปสักเตอ วัดคนลาวนั่นนะ เพราะว่าอย่างรีสอร์ทว่ะ แต่ก็บ่ได้ไปสักเตอ จะได้ไปตี้วัดเปรมารามกำเนี้ยเนาะ เปรมารามนี่ก็คืออยู่ในเขตเดียวกับวัดเจ้าคณะตำบล ตำบลเมืองจีใหม่ อ๋อ บ่ใจ้เด้อ เจดีย์ใหม่ เมืองจีใหม่ คนเฒ่า เป๋นมุกนะ ในสลัม แต่งสลัมได้หรอ เดี๋ยวก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงจะอ่านก้อนสักหน่อยนะ อ่านก้อน โอ้ ก็ดูกำลังเปิดนะ ข้อความเข้า เดี๋ยวก่อนเนอะ อันก้อนนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ ศรัทธา ลองอ่านพอสักหน่อยเด้อ เปล่าว่า เมื่อใจมีเครื่องอยู่ จงตื่นรู้อยู่ทุกยาม เนี่ย ยามคับขันตันหนทาง อย่าวางมือ เนี่ย มีอะไรให้ฉุดยื้อ ยื่นมือหา เนี่ย หากจมน้ำดำไปก่อน มีขอนมา รีบไขว่คว้าเอามาเกาะเลาะ ลอยเลาะไป เนี่ย เปรียบเหมือนเป็นเช่นจิต เรามักเมาหลง ไม่มั่นคง ชอบส่งออกนอกรั้วไหล นอกรั้วไหล ก็เอาคำบริกรรมมาหาให้ใจ มายึดไว้ไม่ให้คิดนอกทิศทาง เนี่ย บางครั้งจิตคิดฟุ้งซ่าน ปานม้าศึก คะนึงคึก คะนองคึก ลึกลงไปไม่เห็นหาง ไม่เห็นหาง จะยับยั้งอย่างไรไม่เห็นทาง ไม่มีว่างห่างอารมณ์ถมทับใจ เพราะจิตนี้ไม่มีกรอบ ชอบแส่ส่าย นะ ไม่เบื่อหน่าย คลายว่าง ไม่เบื่อหน่ายคลายวาง ไม่สว่างใส ทั้งรูปรสกลิ่นเสียง หล่อเลี้ยงใจ จึงทำให้ใยดิ้นรน จึงทำให้ใยดิ้นรน ให้พ้นกาม เขมาธัมโม เขมะธัมโมภิกขุ อันนี้ก็เปิ้นส่งมาเนาะ อันนี้ก็ใน Messenger ของโยมยุพินหอมมาลาปีน้อยส่งมาเนอะ ศรัทธาเนอะ เนาะ ข้อความเข้า เอาละ ศรัทธาญาติโยม ถึงเวลาละนะ ถึงเวลาจะได้เปิดสายรอบสองละเนาะ แหมหน่อยเดียวเวลา วันนี้เป๋นวันเสาร์ จบรายการตุ๊ลุงก็ฟังอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ว หรือว่าท่านพระครูปริยัติรัตนโชติ เปิ้นก็จะได้มาเข้ารายการ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มเนอะ ตุ๊ลุงก็จะฟังโดยกันเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมโดยกัน ตุ๊ลุงนี่ชอบฟังตุ๊นอื่น คนอื่นนะ เปิ้นฟัง เป๋นครูนะ เป๋นครู เฮาก็น้อมนำเอามา สำเร็จก็เอามาขัดเกลาแถม เอามาเผยแผ่ต่อแถมเอียกอะนะ ครูบาอาจารย์ตี้เปิ้นมาออกรายการเนี่ย โอ้ นักปราชญ์ทั้งนั้นเนอะ ศรัทธาเนอะ เอ้า เจริญพร โยมแม่ แม่อยู่ไหน อุยสาวน่ะจ้ะ อุยสาว ก็อุยสาว หลายวันนะ อุยสาว มาแล้วเนาะ ภูมิตะวัน มาแล้วกะ มาแล้วกะ มาแล้ว ภูมิตะวัน มาแล้วเนาะ มาแล้ว มาวันนี้กะแม่ มาวันนี้ แม่ฟังคืนไหนน่ะ ฮะ ฟังคืน ฟังคืนแม่ซีน่ะจ้ะ โอ้ บ่ยำแตกสัญญาณเด้อกะ เอาไปเลย โอ้ ไปเลย เอาไปเลย โอ้ ขอบคุณอาจารย์วิศวัตรเนอะ เป๋นว่าเปิ้นภาคสองนี่ก็เปิ้นยังตัดเลยเนาะ เอา ขอบคุณอุยสาวเนอะ ภูมิตะวัน เมืองวะ เมืองวะ เอา เจริญพร กำลังจะเจ้าตุ๊ลุงฟังอยู่เนอะ แม่สายทอง อย่างวัน เนาะ เสาร์พอดีเลยเนาะ เจ้า แม่สายทอง ชัดเจนดีเจ้า 98.75 นะ ฟังดีนะ เจ้า คุยกันเนาะ ตุ๊ลุงไปเข้ากรรมนี่ งอมเลย กะ ไปเข้ากรรมได้นี่ นี่วัดหนองโบนี่ได้แล้ว ก็จะไปมาไปมาก็ลำบากเนาะ เจ้า ก็หยุดยั้งแต่แต่ เจ้า เป็นการ เปิ้นก็ว่าดีนั่นแหละ อย่างเปิ้นเข้ากรรม เฮามันได้ไปวันเข้าก็ไปวันออก เห็นแต่ตุ๊ลุงว่านะ นั่นแหละ เจ้า เจ้าไปวัด 10 เตื้อเปิ้นว่า เจ้า แม่นน่ะ แม่นน่ะ ขอบคุณแม่สายทองเนอะ เจ้า ขอบใจตุ๊ลุงเนอะ โอ้ อนุโมทนา อนุโมทนา สาธุ สาธุ เจ้า อนุโมทนา เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงหลาน โอ้โห พ่อบุญธรรม ห่างหายไปเป็นหมื่นแล้ว ครับผม สังคำฟั่น มาแล้ว มาแล้ว รอบก่อนตันตะเก้า ตันปอหลวงวินตะเก้าอะ ปอหลวงวินมาก่อนเนาะ เป๋นหยังน่ะ มัน ครับ เป๋นตอนสองเนี่ยเนาะ ครับ ชัดเจนดีเนาะปอเนาะ ชัดเจนดีครับ โอ้ ดีแล้ว เดี๋ยวผมได้มากับเปิ้นก้า ไปครับ โอ้ ปะกัน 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 แต่กะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะปอนเนอะ ครับ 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 สาธุ ผูกปะกัน เจริญปอนเนอะ ครับ ไหว้สาครับ โอ้ พี่น้องเวียงปากเป่าก็จะมากันหลายเนอะ เจริญปอน เจ้าลุง ยายพร รอบสอง ไม่มา นั่นนะ ปาเจริญ เออนะ เออ ฟังผิดกำเนอะ อุ้มจัง วามหยังก่อ ว่า ปากสังเจริญน่ะ มันมีงานวันไหนลูก เออ ผูกกะวันที่ 11 อะ เปิ้นว่าถึงวันได้ยินกะ 11 เออ ผูกกะ เปิ้นประกาศถึงวัน หลายโห ยินดีเนอะ ยายพร ผูกกะ ครับ ฟังเปิ้นประกาศ เออ เปิ้นละถ่ายทอดเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลปพร สิทธิ มาห้องละปุณเนอะ แม่สุแก้ว โอ้ ตุ๊ลุงไปปฏิบัติธรรมเข้ากรรม ศิลปพร ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อ เออ ได้ละ โอ้ ตุ๊ลุงก็ไปหลายวันเจ้า 5 วัน 5 วัน เจ้า กราบไหว้สานะตุ๊ลุงเนอะ สาธุเนอะ อนุโมทนา สาธุ สาธุเจ้า ศิลาพร โอ้ เปิ้นว่าอัน เปิ้นอันรับสัญญาณอยู่เนอะ ตังวัดฝายหินนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เพ็ญเนาะ เจ้า ง้อมหาตุ๊ลุงเด้อ แม่เพ็ญขาวเตี้ย ตุ๊ลุงเอาเนนน่ะ เนนน่ะไปเข้ากรรมมา หนองบัวเนาะ หนองบัวนะกะ เจ้า ห้าวัน ยินดี ได้ไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ ยินดีแม่เพ็ญเนอะ เจ้า วันพฤหัสวันศุกร์หน้านี่ ได้เข้าเนาะ เข้ากะปกติหรอ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ อ้าว คนสู้ชีวิต อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ อันนี้โยมพรเนอะ เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะเจ้า โยมพร อันนี้ อันป่าเส้า ป่าเส้า เจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ป่าเส้า อุโมงค์ละปูน นี่ทีมงาน เจ้า ครับ สาธุ กราบไหว้สาเจ้า ทีมงานนั้น ธรรมะคลายเครียด โยมพิสมัย วันที่ 15 เด้อ ปีหน้านะ ได้ไปรวมตัวกันเด้อ เฮาจะตอดผ้าป่ากัน เข้ามาใหม่เด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ อย่า ตื้อๆ ไปใหม่นี่ เอาใหม่ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ ก็วันที่ 15 เนาะ สะดาเนาะ เฮาจะมีการตอดผ้าป่าเปิดสถานี วัดฝายหิน 104 เฮานะ คลื่นสีขาวเฮาเนาะ นะ ทีมงาน 104 คุณโยมพิสมัยเขาเนี่ย ตุ๊ลุงเขาเนี่ย ไปหมดละ เจริญปอน ขอไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่หลวง แม่หลวง สายฝน โอ้ แต่ เลยเกิดมาเจ้าวันดับติ้งเนี่ยก็ง่วงแล้ว กำนี้นี่มาเนาะ เจ้า อัน เอาไปเข้ากรรมนะ จ้ะ จ้ะ แล้วตุ๊ลุงให้ไปทางใดก็ตุ๊ลุงคือพระตุ๊ลุงก็เข้ากรรม นั่นก็เข้ากรรมก็ ท่านมหาเปิ้นแตน ท่านพระครูเปิ้นแตนไปกันเนาะ เจ้า แตน นะคะ เฮาก็เคยแตนเปิ้นนี่ เปิ้นแตนเอาฟองอากาศ ใช่กันเนาะ ใช่กัน เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเนอ เจริญปอนเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า วันพุกเจ้า วันติดก็ฟังท่านพระครูอยู่เนอะ ท่านพระครูวรธรรมนาถนะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง แม่นหยัง แม่นหยัง มาไม่ มาเนาะเจ้าเหรอกะ มา มา เจ้า มาอ่อนกว่าเก่าจ้ะ ยินดีนะแม่เนอะ ชัดเจนดี ขอบคุณหลายๆ 0899556506 ทำสายสองสายเนาะ จบรายการตุ๊ลุงแล้วก็บ่ได้ลืมเด้อ ก็เดี๋ยวเฮาก็ฟังท่านมหาเสาแก้ว หรือว่าท่านพระครู ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติ อันนี้ก็เป๋นอันกุญสือสำคัญเหมือนกันเนอะ กิ๋นตานตี้ไหนเปิ้นก็ไป เปิ้นก็ไปกับท่านพระครูวัดเปรมาราม ไปกับหลวงปอดอยตวยนะ อาจ๋ารย์พระครูเปิ้น โอ้ เปิ้นเตสน์เก่ง เปิ้นเป๋นประธาน เปิ้นเป๋นรองเจ้าคณะตำบลตวยนะ เนาะ วัด เจริญปอน แล้วสามนาทีเองอะ เออ หลวงพ่อมัน หลวงพ่อเนาะ แล้วสามนาทีเองอะ หลวงพ่อกฤษ ฮะ สามนาทีสองทุ่มแล้วอะ เดี๋ยวนี้ได้ยินไหม ได้ยิน ได้ยินก็ดีแล้วกันเนาะ มันอีกสามนาทีสองทุ่มไม่ต่อเลย สองทุ่มนี้ก็ท่านพระครูปริยัติ ไม่ได้ยินหรอก ก็รายการอื่นออกนะ จะได้ยินก็เมืองฝางนะ แม่แจ่ม แล้วก็ ครับ ขอบคุณไหว้สาครับ สาธุ ถ้าเป็นวัดฝายหินก็รายการสี่แผ่นดินก็หาเนาะ ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติ แล้วก็ถ้า โอ้ วันนี้ธรรมาคลายเครียดกันเนาะ วันนี้วันเสาร์อะนะ ตุ๊ลุงก็ไม่ได้ฟังนะ ตอนนั้นน่ะ มาสแตนด์บายไว้ตี้เนี่ยกะ ก็มันได้ยินได้ก็ฟังไปเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังตี้ไหนก็นำธรรมคำสอนทั้งนั้น บ่ว่าจะเป็นวัดฝายหิน เจ้าก็ฟังเก้าหก ก็ฟังเปิ้นเตสน์นำเตสน์ธรรม ครูบาในวังเขาเปิ้นเตสน์ธรรม ท่านพระอาจารย์ด้านในเตสน์ธรรมตุ๊จก ตุ๊ลุงก็ฟังอยู่ เปิ้นก็ตั้งธรรมโลงนะ วัดเจ็ดลิ้นน่ะ พุกธรรมวันนึงอยู่เด้อ ก็ฟังกันไปนะ แต่ว่าพุกเปิ้นก็ถ่ายทอดอยู่ตี้วัดเจ็ดลิ้นน่ะ ถ้าท่านปีนานอินสมเตปิน หรือว่าปีนานเจ็ดสี เปิ้นนั้นอาราธนาธรรมก็ยังมีหันหมดอะ พร้อมเนาะ มีเพิ่มเติมแม่อุ้ยสาว อันนี้รอบสองนะ อุ้ยสาวคุ้มตะวันเมืองวะเนอะ แม่สายทองธัญญะแก้ว ตัวแทนพี่น้องห้วยกาญ ป้อบุญธรรม สังคำฟ้านโป่งหนอง วันพุกมาแน่นอนเนอะ ยายพรรอบสอง แล้วก็แม่สุขแก้วศรีลาพร นี่ก็สลีเตเนอะ บ้านหง แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต นี่ตาดจ้าง โยมพรจากป่าเสา อุโมงค์ละปูน ตัวแทนพี่น้องละปูนเนอะ นี่นะ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ จากหนองผาขาว แม่ละอ่อนคงเป้า แล้วก็หลวงพ่อกฤษรอบสอง ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ตุ๊ลุงก็ถึงเวลาจะต้องนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนาะ วันเสาร์หน้าก็ค่อยปะกันแถม เนาะ วันจันทร์วันการตอนบ่ายสามก็ปะกันแถมเนอะ วันนี้ถึงเวลานำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน ขอให้อยู่ดีมีสุขเนอะ อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกันจุผู้จุคนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง